Nditọeka, emesiere. Mfịn mfịn nyenam ñkpọ emi ẹkotde Beñe Idem Ye Ami. Ke ikọ Mbakara ẹkot Get Ready With Me, but ke ikọ Efịk ẹkot Beñe Idem Ye Ami. So nyewụt mbufo mmọñ ntịñ ikọ mbaña kpukpru ñkpọ se nsịne mfịn for akpa Sunday ke obufa isua 2026. Okay, so enyịñ mi edi Lista. Enyịñ ikọ Mbakara mi edi Eroro. Enyịñ ikọ Efịk mi edi Makamba. So yak itọñọ, yak idụk esịt business. Oh, Abasi mi mbọk. Okay, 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 okay. Mmedi ready. Mmebeñe idem idaha do. Mmọñ itịñ ikọ. Mmedi ready. Great. Ọfọñ nsịnede mi, ẹkenọ mi ke usen ndọ mi. So ami ñkama enye ntoñ ewura. Ñkpọ ẹkotde bubu ke ikọ Mbakara. Emekeme ndaña ntie, emekeme ndaña nye. Glass enyịn emi ñko edi medicated, ndiọñọke se ẹkot medicated ke ikọ Mbakara, so ẹkûyịre esịt. Edi glass enyịn ñkamade ñkụt usụñ. Mmokụt usụñ ọfọn, but ñkama ñkot ñwed mma nda ke utuenikañ. Añwaña mbufo? Good. Ñkpanutọñ mi ñkedep ke itie akamba itie ẹsidepde ñkpọ, ẹkot ke ikọ Mbakara mall. Ndiọñọke se ẹkot mall ke ikọ Efịk. Ama ọdiọñọ sịn ke comment section. Uyai mi, nnam didie mfre utọ ñkpọ oro? Uyai mi Abasi ọkọnọ mi, ñkọm ekedi naña ntie. Uyai eyen, ehe. So ñkpọ efen, idet mi edi eyen ñwan kiet ke city mi emi akanam, mi edi ami mmenen̄ede mma because edi very simple. Ndiọñọke se simple ọwọrọ ke ikọ Efịk, sorry. Ikpa ukot mi, nsịne boots cause ndu ke obio Mbakara and mbebede ke ñkañ mi idịghe ekpri, so idịghe se ẹsịne heels or anything fashionable, or anything edi nso ñkpọ. Anyway, nsịne boots ke ntak mbebede so that akeme ndinam ukot mi warm. Oh no. Anyway, so mmesịne turtleneck ke esịt. Ndiọñọke se turtleneck ọwọrọ ke ikọ Efịk, mbọk ẹkûyịre esịt. Mmesịne turtleneck ke esịt. Ntak emi edi mbebede, nyomke yak tuep omụm mi ke ñkañ emi, mbọk Abasi. In fact, naña nsịne emi mmọñ mana nsịne jacket ke enyọñ because nyomke mbebede yak omụm mi. Mma nsịm ufọk Abasi, nyosio enye nnịm. Nso ñkpọ efen, nso ñkpọ efen? Asụk nte okụre, scarf emi asaña ye ọfọñ emi, ye ọfọñ emi ke ntak ama okpon akaha so ndọhọ yak ẹnam scarf for ibuot or for se emi ñkọñọ ke itọñ nte, you know, akwa añwan emi ami ndide. So ñkpọ efen? Etie isọkọ okụre. So rate ikọ Efịk mi ke the comment section. You guys be nice, I tried. Happy first Sunday, guys. How do I look? I know I look very good. Thank you.